É xo adǎnhun nú Xɛvyoso. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi kú dó hwemɛ, mi bǐ mi ma ɖo ɖagbe a? É ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Fɔngbe gan xo ɖo nǔwiwa mǐtɔn jí, bɔ xó e jɛ mǐ sí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná fɔ yě lǒ xwlé mi. Xóta lɛ́ɛ ɔ́, ɖě wɛ mǐ ná xwlé mi hwɛ̌ có ná gbɛ kan d'é nu. Mi ná tunwun tɔn ɖɔ mɛ jlé sɛ́n dodó gbasá ɔ́, sɔ yi hɔn wá yi ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ lé sinkɔn lɛ́ɛ ɔ́, é zɛ hwɛ mɛ. Sinkɔn lɛ́ɛ ɔ́, é zɛ hwɛ, lobɔ lě e nǔ ɖe gbɔn ɖo fínɛ́ din é ɔ́, Romuald Wadagni kpódó Mariam Chabi Talata kpó, yě wɛ ɖo aga ɖé cóbɔ Paul Hounkpè kpó Hounwanou kpó, yě wá bɔ d'é wú. Lě sinkɔn lɛ́ɛ ka nyí gbɔn tawun ɖo sɛ́n dodó gbasá, ɖo sɛ́n nǔnywɛ́ lɛ́ɛ sín ali nu a jí ɔ́, mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Mi ná tunwun ɖɔ lé mǐ ná yi ɖɛ̌mɛnugɔn ɔ́ sín agba ɔ́ sá, mi ná tunwun ɖɔ lé mǐ ko ɖɔ nú mi ɖo fí ɖɔ lé gbe sɔ xó lo nukɔntɔn xwéxwé tɔn Joseph Fifamè Djogbénou e ho nu sín nú nǔwiwa ɖěvo tíin, bó lɛ́ vɔ́ nɔ fínɛ́ ɖó mɛɖaxó ɔ́, sɔ énɛ́ ɔ́ wɛ é yí azinkpo tɔn dó así nǔgbó lě ɛ́ sé. Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, wuntun ɖó mɛxwé ɖaxó Benɛ́ to ɔ́ tɔn lɛ́ɛ ɖó wuntun. Xó énɛ́ lɛ́ɛ ɖo mǐ sí, cóbɔ xó ɖěvo ná lɛ́ vɔ́ wá gɔ́ ná. Mi bló miɖée ɖó bó mǐ ná sɛ́ jɛ kɔn, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Sinkɔn e nɔ te kpɔ́n mɛ bǐ ɖe ɔ́, é zɛ hwɛ lo mɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, sɛ́n dodó gbasá sɛ́n nǔnywɛ́tɔ́ tɛ́nwe lɛ́ɛ ɔ́, yě zɛ hwɛ, lobɔ sinkɔn e nyí sɔ́mi sɔ́mi Lidósun sín azǎn tɔn 12gɔ́ mǐ bló wá yi, wɛ nyí vodúngbe bó nyí togán sín akpáxwé tɔn é ɔ́, sinkɔn énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é jɛ te. Dorothé Sossa kpó ahwan tɔn lɛ́ɛ kpó ɔ́, sɔ́mi sɔ́mi énɛ́ ɔ́ mǐ yi ɖo fínɛ́ é ɔ́, yě ná sinkɔn tɔn, ɖó yě wɛ ná sixú ɖɔ bó dó zǒgbé jí. CENA ɔ́, sinkɔn tejɛmɛ tɔn wɛ é ná hwe tɔn nu. Sɛ́n dodó gbasá ɔ́, yě tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ tovítosi lɛ́ɛ ɔ́, yě zɛ hwɛ bo yi sɔ́ wěma. Mi ná jɛ yɛ lɛ́ɛ kpɔ́n jí bɔ mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Tɔ́n yě tɔ́n bó yi sɔ́ wěma dó gbǎ ɖo fínɛ́ ɔ́, é kún hwe ɖěbǔ ó mɛ jí, ɖɔ è kpɔ́n bǐ xwíí ɔ́, lé ɖo gbɛtɔ́ 100 jí ɔ́, gbɛtɔ́ 63 jɛ jí, é wɛ tɔ́n lobo yi sɔ́ wěma dó gbǎ ɖé jí. Hǔn din ɔ́ lé è ná má dó sonu sonu. Dorothé Sossa é xú dě dó, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, bónú è ɖe togúdo sín Benɛ́ví lɛ́ɛ sín mɛ ɔ́, gbɛtɔ́ livi afɔtɔn nukún we afɛnɛ gbantɔn jɛ jí, é wɛ tɔ́n bó sɔ́ wěma, é wɛ ɖó ná sɔ́ wěma ɖé jí, é sín nyǐkɔ é wɛ ɖo wěma mɛ. Mɛ e tɔ́n bó yi sɔ́ wěma dó gbǎ lě ɛ́ sé é ɔ́, lé nǔ xwíyɛ́xwíyɛ́ ɖé jɛ́n hwe sín livi 5 mɛ ɖé jí. È kpɔ́n énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí mɛ ɔ́, lé ɖé lɛ́ɛ tíin bó nyí vɔ̌, bɔ è kún sixú xa dó e sixú xa lɛ́ɛ mɛ ó ɖé jí, kɛ́n ɖokpó jɛ́n è ná sɔ́ dó énɛ́ ɔ́, lé é yi, ɖibla yi adɔ̌kpo ɖokpó ɖé jí. Hǔn è ɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, wǎ yi kpɔ́n togúdo. Togúdo ɔ́, lé yě mɛ e ɖó ná yi sɔ́ wěma ɖo dɔ̌n é ɔ́, lé yě yi adɔ̌kpo atɔn afɔ wǒ jɛ jí. Din ɔ́, mɛ e ka tɔ́n lě ɛ́ sé bó yi sɔ́ wěma wɛ nyí adɔ̌kpo ɖokpó děgba we afɔ wǒ jɛ jí. Ée è ná sɔ́ ɖó kɛ́n bó ma sixú xa é ɔ́, lé é ná yi afɔ we, ɖibla yi kantɔn ɖé jí. Hǔn énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, din ɔ́ lé è ná xo kplé. È xo kplé ɔ́, é xlɛ́ kpo ɖɔ mɛ jlé sín Benɛ́ fí ká sɔ́ yi togúdo ɔ́, lé gbɛ e ɖó ná tɔ́n gbe énɛ́ gbe ganjí wɛ é nyí bó ná yi sɔ́ wěma dó gbǎ ɔ́, é yi livi afɔtɔn nukún we afɛnɛ jɛ jí. Hǔn nǔ xwéxwé ɖé jɛ́n hwe nɛ́. Hǔn mɛ e ka tɔ́n bó yi sɔ́ wěma dó gbǎ é ɔ́, lé livi 5 nǔ yɛ́ ɖé wɛ ɖé jí. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí mɛ wɛ è xo kplé sín, bó wá mɔ ɖɔ jlé è lɛ́n fí tɔn bó lɛ́n togúdo tɔn bǐ xwíí ɔ́, ɖo gbɛtɔ́ 100 jí ɔ́, gbɛtɔ́ 63 jɛ jí, é wɛ nyí mɛ e sɔ́ wěma dó gbǎ é. È wá sɔ́ ɖó vo bó má webɔwebɔ, ɖó a ma tunwun ɖɔ Wadagni Talata é nyí ɖokpó, Paul Hounkpè kpó Hounwanou kpó nyí ɖokpó a? Hǔn webɔwebɔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, è wá lɛ́n dó sonu sonu. Paul Hounkpè kpódó Hounwanou kpó ɔ́, kpódó Wadagni Talata kpó ɔ́, yě wɛ sá alɔ dó jǐ, bó ɖɔ mǐ ɖo togán sín azinkpo ba wɛ, bó ná sixú ɖu gǎn énɛ́ to mǐtɔn mɛ fí. Hǔn Dorothé Sossa kpó ahwan tɔn lɛ́ɛ kpó ɔ́, yě wá ɖe kɛ́n lɛ́ɛ dó vovo. Wadagni Talata é wɛ ɖo nukɔn ɖo fí. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, gbɛtɔ́ hú livi 4, ɖibla yi nǔ 5, bó sɔ́ wěma nú Wadagni Talata ɖé jí. Ɖo gbɛtɔ́ 100 jí nú è ná lɛ́n ɔ́, é xlɛ́ ɖɔ lé gbɛtɔ́ 94 jɛ jí, é wɛ sɔ́ wěma nú yě ɖé jí. Hounwanou kpódó Hounkpè kpó ɔ́, lé gbɛtɔ́ tɔ́n bó sɔ́ wěma nú yědɛɛ ɖésú. Mɛ ka tɔ́n bó sɔ́ wěma nú yědɛɛ ɖo fínɛ́ é ɔ́, é kún yi livi 1 vɔ́vɔ́. Hǔn è wá yi lɛ́n ɖo gbɛtɔ́ 100 jí ɔ́, ɖɔ gbɛtɔ́ 5 jɛ jí, é wɛ sɔ́ wěma nú yě kpowun ɖé jí. É xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé lě e sɛ́n ɔ́ ko ɖɔ gbɔn bó ko wlán gbɔn é ɔ́, ganjí wɛ é nyɔ́, cóbó ná yi sɔ́mi sɔ́mi mɔ̌hun ɔ́, we jí wɛ è nɔ bló dó. È ma ka ná bló dó we jí ǎ ɔ́, ɖɔ mɛ e dín bó ɖo nukɔn ɔ́ ɖó ná mɔ kɛ́n, bɔ é ná hú gǎn tawun, hú gǎn lě e sɛ́n ɔ́ é ɖɔ gbɔn é. É ma ka nyí mɔ̌ ǎ, é nɔ yě mɛ we wɛ tɔ́n, yě mɛ we lɛ́ɛ ná yi akpá wegɔ́ ɔ́ xwé. Ɖo fí din ɔ́, é kún ka nyí mɔ̌ ɖé jí, ɖɔ Wadagni Talata kɛ́n e mɔ é ɔ́, é sukpɔ́ tawun hú gǎn lě e sɛ́n ɔ́ é ɖɔ gbɔn é. É xlɛ́ kpo ɖɔ mɛ jlé hwɛ̌ din ɔ́, é hɛn a ná ɖɔ lé Wadagni kpódó Talata kpó é wɛ ɖo togán kpódó bɔdewutɔ́ nyí ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí ɖé jí. Xó élɔ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, ée mi sɛ sín xwe ná mlɔ́ sɛ́ dó mɛ e ko vɛ́ nyí gǎn tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é. È ka ɖó azǎn 5, bɔ mɛ nú sinkɔn élɔ́ lɛ́ɛ mɛɖé ma yí gbe ná jɛ́n wɛ nyí ɔ́, é hɛn ɔ́, é ná yi jɛ hwɛ ɖo fí e é hɛn é ná jɛ hwɛ ɖe, bɔ è ná vɔ́ kpɔ́n. Mɛɖé ma jɛ hwɛ azǎn 5 gúdo ɔ́, hǔn Romuald Wadagni kpódó nɔ Mariam Chabi Talata kpó é wɛ nyí togán kpódó bɔdewutɔ́ kpó nú mǐ ɖo to mǐtɔn mɛ fí. Mǐ ná gosín énɛ́ ɔ́ jí, bó ná tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, ée è ná sinkɔn énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí gúdo é ɔ́, axɔ́sú e nyí Marɔku tɔn é ɔ́, é ɖe wɛn tɔn bó sɔ́ ɖó to jí bó dó kpa gbe nú Romuald Wadagni kpódó Talata kpó. Mohammed VI é wɛ nyǐkɔ tɔn nɔ nyí, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Sɔ́mi sɔ́mi togán tɔn mǐ bló ɖo Benɛ́ to ɔ́ mɛ sín yɛkan mɛ wɛ mɛɖaxó ɔ́ gbɔn, bó mɔ ɖɔ jlé mì ná ɖɔ xó sɛ́ dó togán yɔ̌yɔ́ e ɖo gǎn ɖu wɛ din ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí, Romuald Wadagni nɛ́. Lě mi ko ɖo yɛ mɔ gbɔn wɛ é ɔ́, wɛn wɛ é ɖe tɔ́n mɛ, bó tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, lé axɔ́sú Marɔku tɔn émí lo ɔ́, kancícá e ka ɖo to émítɔn kpódó Benɛ́ to kpán sín tɛ́ntin ɔ́, é kún hwe. Sín xwe nabí ɖíe ɔ́, lé è ko to nǔ gěgé ɖó kpɔ́, azɔ̌ gěgé tíin bɔ è wa ɖó kpɔ́ bɔ sinkɔn ɖagbe tɔ́n sín mɛ ɖ'é jí. Romuald Wadagni ɔ́, kó nyamǔnɔ ɖé wɛ nyí bɔ mì tunwun ganjí, lɛ́ nyí xɔ́ntɔn. Hǔn é ka ɖu gǎn din ɔ́, xózú xózú kpé kpán ɔ́ lé, mì ná sixú wa azɔ̌ lě e jɛ xá gbɔn bɔ nukɔn yi ná lɛ́ tíin, bɔ kancícá e ko ɖo Marɔku sín to ɔ́ kpódó Benɛ́ to ɔ́ kpán tɛ́ntin ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ lí dǒ hú mɔ̌ ɖ'é jí. Émí kpa gbe nú Romuald Wadagni ɖésú, bó sɔ́ alɔ ɖɔ lé, sɔ́mi sɔ́mi énɛ́ è bló bɔ é ɖu ɖ'é jí é lé, mì dó gbe tɔn n'i ɖésú titewungbe ɖɔ lé, azɔ̌ ɔ́ ná lí dǒ ɖo alɔ tɔn nu, bɔ é ka ná nyí mɛɖé bɔ é ná kú hǔn bó ná wa azɔ̌ tɔn ganjí lě é jɛ xá gbɔn é. Hǔn mì ɖésú ɔ́, émí ɖo fí bó ná sixú wa azɔ̌ xá ɛ lě e é jɛ xá gbɔn bɔ nǔ bǐ ná yi dó ganjí ɖ'é jí. Hǔn kancícá e ɖo to we lɛ́ɛ tɛ́ntin é ɔ́, é ɖó ná lí dǒ d'é jí, bɔ nǔwaɖokpɔ́ e ko ɖo tɛ́ntin sín do é ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ ɖó nukɔn yi ɖ'é jí. Hǔn axɔ́sú Mohammed VI e nyí axɔ́sú Marɔku sín to ɔ́ tɔn é ɔ́, é wɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́ sɛ́ dó Romuald Wadagni. Mɛ ce lɛ́ɛ, mǐ se bó tunwun ɖɔ lé mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Marɔku wɛ mǐ ná gosín lomɛ, bó ná jó sɔ́mi sɔ́mi togán tɔn sín xó dó, bó ná yi ɖɛ̌mɛnugungbasá. Fínɛ́ ɔ́, Joseph Fifamin Djogbénou é wɛ nyí gǎn, é wɛ è sɔ́ dó azinkpo tɔn jí din, bɔ nǔwiwa lɛ́ɛ ɔ́, è bló lyɛ̌ngbe lyɛ̌ngbe lě e é jɛ xá gbɔn é. Hǔn mǐ ná yi yɛ lɛ́ɛ jí. Lě e mi ko ɖo mɔ gbɔn wɛ é ɔ́, é gosín ɖɛ̌mɛnu lɛ́ɛ sín xɔ ɔ́ sá, fí e é ko hun nu sín gbesɔxó ɖo nukɔn tɔn xwe ɔ́ xwe tɔn ɔ́ ɖe ɔ́, bó wá xweyǐgbe. Fí e è sɔ́ titomɛ ɖěvo dó bó nyí akpáxwé wegɔ́, bɔ è ná sɔ́ ɛ sɔ́ jí azinkpo tɔn jí bó ɖó nutun ɖe. Joseph Fifamin Djogbénou ɔ́, é yí azɔ̌ tɔn dó así lě e gblangun ɖo to nukúnmɛ, mɛ bǐ sín nukúnmɛ. Mɛ e wá fínɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é hwe ǎ mɛ, yě sukpɔ́ ɖésú. Nɔ e Alimatou Badarou e nyí ɖɛ̌mɛnu ɖokpó é, nyɔ̌nu wɛ, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé lé xomɛhunhun ɖésú wɛ nya ɔ́ nyí nú to mǐtɔn, ɖó è kpɔ́n fí e ko gbɔn káká káká jɛ fí din e, azɔ̌ tobutóbú e ko wa nú to mǐtɔn é ɔ́, lé é kún hwixwɛ ɖěbǔ, bó ka lɛ́ nyí dɔ̌nkpɛvú, ajá sín bɔ hlɔ̌nhlɔ́n ɖo wútu tɔn ɖ'é jí. Hǔn énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́ xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé hwɛzɔ́ é nɔ wa é ɔ́, é hɛn ná nɔ tɛn énɛ́ mɛ nǔgbó. Azɔn we kúɖíkúɖí nɛ́ é ko ɖu ɖɛ̌mɛnu nɛ́, lo ɔ́ xwe ɔ́ xwe tɔn é ɖu é ɔ́, lé gǎn é wɛ é nyí nú ɖɛ̌mɛnugun ɔ́, ɖó ɖɛ̌mɛnugun 10gɔ́ nɛ́ zán gete nɛ́. Mariam Chabi Talata é wɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́ mɛ, bó dó gbe mɛɖaxó ɔ́ ɖésú titewungbe, tínmɛ ɖokpó ɖɔ mɛ jlé lé é ka ɖu gǎn mɔ̌hunkɔtɔn, tɔ lɔ sɛ́n byɔ́ ɖɔ lé, wuntun ɖó mɛ ɖaxó ɔ́ é nɔ sixú jɛ mɛ sí ɖ'é jí, lě sɛ́n byɔ́ gbɔn é nɛ́. Hǔn Joseph Djogbénou ɔ́, è yi kpɔ́n azɔ̌ e é wa nú to mǐtɔn sín do, bó bɔ d'é tɔn bɔ d'é tɔn káká jɛ fínɛ́ din é ɔ́, wuntun ɖó mɛ énɛ́ ɔ́ lé, é hɛn din ɔ́, é ná jɛ abɔ̌ tɔn ta, bó ná jɛ akɔ́n tɔn ta gblangun ɖ'é jí, ɖěbǔ kún ná sixú xɔ akpó ná ó, ɖɔ to ɔ́ é tunwun n'i, bɔ xomɛ hun to ɔ́ ɖésú titewungbe, bó mɔ ɖɔ lé é ɔ́, toví ɖokpó nɛ́, bó ka wa azɔ̌ ɖé ɖé káká jɛ fínɛ́ din ɔ́, hǔn to ɔ́ ɖo gbe tɔn dó n'i wɛ ma gbokɔ ɖ'é jí. Azɔ̌ e wa é, tɛnmɛ e nɔ, tɛnmɛ tɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́ lé, é tunwun n'i ɖ'é jí. Hǔn azǎn tɔn gbe ɖíe. Joseph Djogbénou, é ví n'i. É ví n'i ɖésú titewungbe bɔ é yí xó, é dó gbe nɔ e Mariam Chabi Talata, bó dó gbe nú mɛɖaxó sí jaxá Patrice Talon, togán to ɔ́ tɔn, nú ée é bló káká jɛ fínɛ́ bɔ è tunwun n'i é, bó ka zɔ́n dó bɔ ɖɔ lé, nǔ e mì wa bɔ è tunwun nú émí káká jɛ fínɛ́ din ɔ́ lé, mì sɔ́ bó lɛ́ sɔ́ ná to ɔ́, mì sɔ́ bó lɛ́ sɔ́ xwlé to ɔ́, ɖɔ mɛɖé jɛ́n kɔn zunkɔ́ bó yi jǐ atran. To ɔ́, é wɛ hɛn émí sín do. To ɔ́, é mɛ mì nɔ bó kplɔ́n azɔ̌ bó yi wěmaxɔmɛ. To ɔ́ mɛ mì nɔ bó ka nyí nǔ e mì nyí égbe din é. Hǔn susu e xɔ nú émí wɛ è ɖe káká jɛ fínɛ́ din é lé, mì sɔ́ bó sɔ́ jó nú to ɔ́, ɖɔ lé yětɔn wɛ é nyí kpódó yɛ̌yi kpó ɖ'é jí. Hǔn énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, é mɔ ɖɔ mɛ jlé gbeɖé kpɔ́n mɛ, nǔ e è ná sí sɔ́sɔ́ ɖó te bó ná to ɔ́, é kún hwe ó mɛ. Nǔ tito gěgé ɖe bɔ mì ná bló ɖ'é jí, mì ná gbɛ́ kan dó azɔ̌ e ko ɖo ayǐ é nu ɖo sísí mɛ ɖ'é jí, bɔ yě mɛ e ka nyí ɖɛ̌mɛnu kpó mì kpó lɛ́ɛ ɔ́, yě bǐ ná tunwun azɔ̌ nyí yětɔn é ɖokpó ɖokpó bá ná bló ɖó hwe tɔn nu. Ɖɔ mì ná ná kpɔ́ndéwú ɔ́, mì ná ná kpɔ́ndéwú dó nɔ e Vieyra Rosine nú Soglo wú, ɖɔ nɔ e énɛ́ ɔ́, nɔ e téwúngbéjú ɖokpó wɛ nyí, bɔ mì gbɔn fí bó dó gbe n'i ɖɔ lɔ̌n tomɛ ná nyɔ́ n'i ɖésú titewungbe. Nǔgbó wɛ é nɔ ɖɛ̌mɛnugungbasá nú xwe gěgé, lo ɔ́, é kún ka ɖu ɖɛ̌mɛnugungán ɖě ó. Lo ɔ́, azɔ̌ e nɔ wa é, lě e nɔ ɖe gbe gbɔn é, lě e é nylá hun gbɔn é, bɔ é ɖɔ aka yi fɔ bó kpɔ́n káká mɔ ɖɔ lé gbeɖé kpɔ́n, xó e ɖɔ è nɔ ylɔ́ ɖe ɔ́ xó jɔ xó ká bɔ è nɔ gbɔ wa nǔ xwedó ɔ́, lé mì gbɔn fí bó xɔ susu n'i ɖésú titewungbe ɖo lɔn tɔn ɖ'é jí. Hǔn é ka mɛ̌ có ɔ́, é jɔ gbɛtɔ́ mɛ jí, é jɔ gbɛtɔ́ bó nɔ ɖɔ xó jɔxó nú mɛ azɔn ɖokpó ɔ́, xwésú a ka kpɔ́n è nɔ mɔ ɖɔ lé xó jɔxó ɖíe. Hǔn nyɔ̌nu nukɔntɔn ɖɛ̌mɛnúgbasá tɔn wɛ é ná kpo ɖo nyí tɛgbɛ, é nyí gbɔn jɛ́n ká ná vɔ́ kpo bó ɖo nyí káká jɛ sɔ́ e ja é ní ɖ'é jí. Hǔn mǐ byɔ́ kpowun ɖɔ jí mi ɖokpó ɖokpó ní kpɔ́n nǔ dó nɔ e énɛ́ wú, xó e nɔ yí bó nɔ ɖɔ lɛ́ɛ é, ɖě nɔ ɖe mɛ dó ali jí gbɔn é, nǔ e é nɔ tó xá mɛ é. Nyɔ̌nu mɛhwlɛ́n sín hɔmɛtɔ́ é nyí lǒ có kó nɔ lɛ́ vɔ́ wa tozɔ́ bó nɔ ɖɔ toxó titewungbe é ɔ́, é gbɔn fínɛ́ bó ɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí. Hǔn Joseph Djogbénou é lɛ́ byɔ́ kpowun ɖɔ mɛ jí lé, ɖɛ̌mɛnu wɛ a, mɛ ɖěbǔ e kó vɛ́ ɖo ɖɛ̌mɛnu gbigbásá fínɛ́ ká wá, mi ɖésú mi tunwun ɔ́ jí ɔ́, togán yɔ̌yɔ́ e sɔ́ mǐ ɖe din Romuald Wadagni é ɔ́ kpódó ahwan tɔn e ná zé aɖě tɛ́ bǐ xwí kpó ɔ́, ɖɛ̌mɛnu gbigbásá ɖo gbesisɔ bó ná nɔ kpɔ́ xá yě bó ná sixú wa azɔ̌ e é sixú wa bɔ hwe tɔn nu su ɔ́, é bǐ ná nyí dó ganjí é. Hǔn sɛ́nsɛ́n ali nu wɛ a, alɔ dó mɛ wɛ a, nǔ e kó vɛ́ nyí nǔ bɔ ɖɛ̌mɛnu gbigbásá ná bló sɛ́ dó togángbasá é ɔ́, è nǎ nyí blǒblótɔ́ kpowun. É ɖɔ mɛ jí lé ɖiɖɔ mlɛ́tɛn ɔ́, é ní vɛ́ nyí wiwa mlɛ́tɛn hwe tɔn nu, é nyí ɖɔ ée é yí azinkpo din é ɔ́, nǔ bǐ ní jɛ́jlɔ́ ganjí. Lě e mɛ ɖaxó Joseph Fifamè Djogbénou ɖɔ gbɔn é ɔ́, nǔ e ba toví lɛ́ɛ ɖe é ɔ́, é jɛ́n ko nɛ́. Ali ɖěvo nu wɛ mǐ ná yi mɛ ɖó mɛ ce lɛ́ɛ mi, xó e ɖo fí e mǐ kan xó byɔ́ mɛ ɖé d'é wú. Nǔɖé tíin bɔ toxó ɔ́ sín ali nu ɔ́, è nɔ sɔ́ dó mɔ gbɔjɛ́ ná, abǐ é nɔ cí nǔ ɖɔ mɛ ɖé sɔ́ wá ɖo nu kɛ dó mɛ ɖé wú ɖo to ɔ́ mɛ ǎ ɖɔ mɛ ɖokpó ɖokpó ɖo akpá tɔn xwé bó yi cí xwí, abǐ bó yi nǎ mɔ ɖɔ nɛ̌ ká gbɔn hweɖélɛ́nu ɔ́ nǔ ka nɔ wá cí mɔ̌ a jí ɔ́, mǐ kan xó byɔ́ Benoît Assouan Dègla d'é wú, bɔ xó e é ɖɔ é ɔ́, yɛ lɛ́ɛ mǐ ná jɛ kpɔ́n ná jí bɔ nǎ sɛ sin xwe ná. Nǔ e xó ɖɔ ɖe bɔ è ɖɔ lé è nɔ ba mɛ kpo a, toxó e ɖɔ jɛ́n é ɖo to ɔ́ mɛ dó wá jí bɔ è nɔ ba mɛ bɔ é nɔ nyí tóó é ɔ́, é kún nyí hwebǐnu wɛ è nǎ fɔ́n bó ɖo xó ɖɔ wɛ ó. É kún ka nyí din ɖɔ mɛ jí lé a è nǎ cí gǔdo, è nǎ gɔn xó ɖɔ, abǐ nǔwiwa toxó ɖɔ tɔn ɖé è nǎ cí gǔdo ó, é kún nyí mɔ̌ mɛ jí. É ná bɔ é ɔ́, toxó ɖɔ sín ali nu ɔ́, é kún nyí ɖɔ mɛ jí, éǒ, è ko fɔ azɔ̌ kɔ nyi gbé abǐ è sɔ́ nya bɔ dó nǔ lɛ́ɛ bǐ xwí mɛ, é ná nyɔ́ ó, é ná gblé ó, é kún nyí mɔ̌ ó mɛ. Ɖó é ɖɔ mɛ ɖé ɖu gǎn vlafo ɔ́, sɛ́n ɔ́ byɔ́ ɖɔ è nǐ kpɔ́n ɛ nú káká nú xwe 5, xwe 6 mɔ̌, bónú è tlɛ ná kɛ nu wɛ é nyí ɔ́, é ná nyí nukíkɛ e ná dɔn nǔ dó nukɔn é, ée é ná dɔn to yi nukɔn é, ée é ná bló to ɖó bó bló nǔ ɖó é ɖ'é jí. Nukíkɛ énɛ́ lɛ́ɛ ná nyí: «Togán e a ɖu gǎn din é ɔ́, fí lě ɔ́ vɛ̌ kpɔ́n mɛ, nǔ lě ɔ́ vɛ̌ kpɔ́n mɛ, nǔ lě ɔ́ din ɔ́ mɔ ɖɔ azɔ̌ towe mɛ lo a ka sixú lɛ́ bló gbɔn lě lě ɔ́, é ná nyí ganjí», ɔ́ lé lě e ná nyí gbɔn é nɛ́. É kún ná nyí xó din bɔ é ko ɖu gǎn tlóló kpowun bɔ tlóló wɛ wá bɔ è ko jɛ xó ɖɔ jí azɔn ɖokpó, ani ba bló é ka ɖe nɛ́, bɔ è kplé mɛ ɖo xá lě mɛ ɔ́, è nǎ yi jɛ dɔ̌n bɔ ɖɔ xó e ɖɔ dɔ̌n ma se ó mɛ, éǒ nǔ gblégblé wa wɛ togán e wá din é ɖe, bɔ è nɔ jɛ xó ɖɔ jí, xó e ná fɔ́n gǔ nú gbɛtɔ́ é, xó e ná dó xomɛsin nú gbɛtɔ́ é, xó e ná nyí atɛ cící sín xó alɔkpa ɖé nɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, ganjí wɛ ɔ́, é kún ɖó ná nyí mɔ̌ gbeɖé kpɔ́n ó. Hǔn azɔ̌ wɛ è nɔ wa bó nɔ sixú kɛ nu dó xó wú, è ka ná kɛ nu dó xó, é nɔ nyí dó yɛ̌yi mɛ, é ná bló to ɖó é. Xwe 5, xwe 6 wá yi gúdo abǐ é jɛ fí ɔ́ jɛ ɔ́, a hɛn a mɔ ɖɔ éǒ, nya e mǐ ɖɔ káká mǐ din ɔ́, hwɛ a bló lě ɔ́ vɔ́vɔ́ din ǎ, lě lě cí lě ǎ, bɔ è nɔ ɖɔ ɖo yɛ̌yi mɛ, bó nɔ se mɛɖée gbe, ɖó étɛ́ ba è ka ɖe nɛ́, nukɔn yi ní vɛ́ tíin, toví ní vo ɖo to mɛ, bónú ɖyɔ̌ɖyɔ́ ní tíin ɖo ayǐ ɔ́ jí. Nǔ ɖokpó e ba wɛ è ɖe ɔ́ nɛ́, hǔn è nǎ nɔ tunwun lě e è nǎ nɔ ɖɔ gbɔn, bɔ é ná nɔ nyɔ́, bó ná nɔ wlí yɛ̌yi ɔ́ ɖ'é jí. Hǔn lě e mi lɛ́ɛ mi mɔ gbɔn é, é kún nyí ɖɔ mɛ din ɔ́ lé, è nǎ ɖe afɔ bó ná jɛ nya ka jɛ afɔ ɖ'é jí tlóló tlóló mɔ̌ wɛ. Hǔn è nǎ bɔ ɔ́, é kún nyí ɖɔ è kún gɔn nǔ mɔ ó, è ɖo nǔ mɔ wɛ. Hǔn è ka ná ɖɔ, è nǎ ɖɔ kpódó yɛ̌yi kpó. Ɖó fí e mǐ gosín din ɔ́, é wɛ mǐ ná kpɔ́n. Azɔ̌ toto e ko dó sin ɖo fínɛ́ é, ée Romuald Wadagni é ka wá din é ɔ́, azɔ̌ e é ná lɛ́ gbɛ kan d'é nu bó bló é ɔ́, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí è nǎ kpɔ́n bó ná cí xwí, bɔ fí e hɛn è nǎ ɖɔ éǒ, bló lě, é kpo lě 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 ɔ́, hwe ɔ́ nu wá ɔ́, è nǎ nɔ nyí ɖiɖɔtɔ́ hwe tɔn nu ɖ'é jí. Hǔn é kún nyí ɖé mɛ ɖé mɛ ɖé ɔ́ è nɔ cí te, bó nɔ bló káɖaafí akpo bó nɔ hɛn nǔ gblé ɔ́, é kún nyí mɔ̌ wɛ. Hǔn mɛ bǐ ɖó ná hwɛn bǐ dó glo ɖokpó ɔ́ mɛ, bó ná tunwun etɔ́ mɛ jí lé, to e zɔ́ mɛ bǐ wɛ sixú nɔ kpɔ́, bó nyí wiwatɔ́ bɔ nukɔn yiyi ɔ́, é ná sixú tíin ɖ'é jí. Hǔn xó énɛ́ ɔ́ ɖésú ɔ́, mǐ kan xó byɔ́ mɛ ɖaxó ɔ́ d'é wú, bɔ xó e é ɖɔ é ɖo toxó sín ali nu é nɛ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ énɛ́ ɔ́ ɖésú ɔ́, dǐndín wɛ é ɖe nɛ́. Xó e jɛ mǐ sí hwemɛ din bɔ mǐ dó sɛkpɔ́ mi bɔ mi dó mɔ yɛ mǐtɔn lɛ́ɛ bó kpɔ́n é ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́. Mǐ sɔ́ kpo xó ɖěbǔ hwemɛ din ǎ, fínɛ́ jɛ́n mǐ ná nɔ te dó kpowun, mɛ ce lɛ́ɛ mi. É ná cɛ́ nú mi, mi kúdó te bó kúdó tóɖómɛ kpódó yɛ kpó. Nǔwiwa mǐtɔn ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ ɔ́, é kpo bó ɖo yiyi wɛ. Aklúnɔ Gbɛɖótɔ́ ma wá ɔ́, tɛnígbe ɔ́, mǐ lɛ́ vɔ́ mɔ mǐɖée se a? É yi zaan.